แต่อยู่ใกล้ธนาคารเนาะ มาเสริมสวยนี่จนเบิดมื้อเบิดเว็น โพดโพ บ่ได้ยอมเมือ หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง 5 ตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน เลือกเอาโลด จะเป็นงามยากเนาะ มางามตั้งแต่ 10 โมงพี่น้อง จน 4 โมงแลงจ้า ป่านนี้ยังบ่ได้แล้วความงาม จะเป็นจะพากันงามยากค่ะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้หา ผัวไทยจ้ะ หาผู้ซายไทย จ้า มื้ออื่นนางจะไปหา ซื้อผู้ซายไทยเล่นๆ หน้าเวทีหมอลำซิ่งเด้อจ้า อะไรจะเกิดช่างหัวมัน เสียผัวไทยหรือเปล่า อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ของหนูเสร็จแล้วค่ะ สีแบบเบลวๆ ป๊าด คันมา เฮ้ย มึงก็ยังอันนา กูขึ้นมาป่านนี้ ผัวก็บ่เห็นสิโทรนำ บ่ได้มีความแบบอยากโทรนำจักดี้เลยเหรอนะ แบบว่าอันมาเฮิงป่านนี้กะ ตื่น ตื่น มาเฮิงป่านนี้ก็บ่คิดแบบว่า เอ้า มันไปอิหยัง มันก็บ่มาจักเทื่อ อิหยังประมาณนี้ ก็บ่จ้า บ่ได้มีโมเมนต์นั้นค่ะ มึงจะไปตายทางใดมึงก็ไป ว่าซั่นเถาะ สิเว้าอิหยัง เจ้านั่นแหละ เจ้าเป็นอิหยัง เจ้าอยากเว้าอิหยังเจ้าก็เว้า จะสิเฮ็ดสีหยังมื้อนี้นะ โลกนี้มีอะไรตั้งเยอะแยะ เกิดแต่ก็เรื่องของฉัน มื้อนี้นะไปทำสวยอิหยังมาแน่คะ กำจัดหนามชีวิต แล้วเป็นแนวใด พึงพอใจอยู่บ่คะ ก็รู้สึกว่ามันจะเนียนขึ้นนิดเนาะนึง โอเคใช่ไหม มาอาทิตย์ละครั้ง ทำเป็นคอร์สใช่ไหม เหลืออีกเก้าเนาะ คอร์สละ 1,500 นะจ๊ะทุกคน เจซี เหลืออีกเก้า จัดคือกันค่ะ เหลืออีกเก้าเทื่อค่ะ เก้าครั้งค่ะ เลเซอร์อันหนามชีวิตจ้ะพี่น้อง ของนางน่ะทั้งรักแร้ด้วยค่ะ ค่ะ ถ้าเฉพาะขานี่เฮ้ย สิเท่าใดบ่เฮ้ย เฮาบ่ได้ถามเนาะ เนาะ แพงบ่จัก ขานี่เนาะ ขนหน้าแข้งน่ะ มันก็ไม่แน่นะ บ่ได้ถามเบิ่ง เอาเทื่อละอย่างไปซะก่อนจ้ะ หม่องที่มาเฮ็ดเล็บเป็นอันร้านน้องสาว ร้านดีร้านดังเลยค่ะพี่น้องเอ้ย จองคิวตั้งแต่ 10 โมงเช้า ขณะนี้ 4 โมงแล้วค่ะ ได้เห็นบ่เฮ้ย บอกชื่อเสียงเรียงนามแน่หญิง เธอไปเฮ็ดหม่องใด ร้านอิหยังคะ ฮ้านนางงาเอ้ย ฮ้านนางงาจ้าพี่น้องค่ะ ตรงข้ามกับธนาคารเอซิลิดา โอ้ย เอซิลิดาเนาะ โดนนะ ธนาคารเอซิลิดานี่แหละจ้าพี่น้องค่ะ น้องแอมนะคะ แอมงานะคะ นางทำดีค่ะ พี่น้องค่ะ มาบ่อยมากจนฮู้จักซื่อจักเสียง เจ้า มีค่ะ มีทั้งสระไดร์ ทำตัดผมนะคะ นวดนงนวดหน้า เราจะทำต่อไหมเนี่ย บ่แล้วเฮ้ยเนาะ มันค่ำเลย ติดขนตาไง จะติดเหรอ ต่อไง มันใช้เวลาเฮิงบ่หญิง ครึ่งชั่วโมง ปัดติโธ่ หมูกูได้สูง ก็บักปอบทั่งตับมันอยู่เฮือน ให้มันเกือไปก่อนติ ขนาดลูกฉันยังปล่อยไว้หั่นนะนะ ใคร แล้ว เขาสิปล่อยฉันคะ ไปโค้งอ้อยเขาล้มมือมันนะ เออ เอามาแล้วก็บ่ได้กุ้มบ่ เออ ฉันก็ปล่อยเขาไปเลยค่ะ คิดว่าจ่มก็จ่มให้มาก กูจะลดมาเถอะ จ่ม เดิ่นกูนะคะ เดิ่นกูบ่ ว่าไปครับ มันก็บ่กินติ มันก็บ่กิน มันก็สิไปขี้ไปโคมไปเนี่ย มันบ่กิน มันก็กัด มันบ่ใกล้ซ้ำ มันก็กัดแต่หญ้า สวยบ่จ้า อันตามนะ ที่พี่อันนั้นส่งมาให้เบิ่งเลย ที่เธอส่งฮูปไปนะ เดี๋ยวเราส่งสีนี้มาสักที ฉันก็จะเอาสีกับหลอดรูด สีออกทองนิดนึง เออ ของเธอออกทองๆ เนาะ ทองๆ อาจจะคือ เออ ออกทองๆ นิดนึง นางงามจ้ะ ของนางสีเซตราคาเหลือแต่อำมาลานะคะ ขออนุญาตเด้อจ้ะ ตีนกะบ่ถ่ายให้เบิ่งดอก เดี๋ยว โอ้ย มาอีกอ่ะ เดือนละเทื่อ สองเดือนเทื่อ นานๆ เข้ามาในเมืองนะเว้ย ส่วนละกัน เอาให้คุ้มจ้ามื้อนี้ เออ เพราะว่ามื้อสิไปไทย พี่น้อง ที่ว่าเอามาให้คุ้ม ที่ว่าค่ำนี่บ่แม่นหยังค่ะ รอคิวจ้า คุณซ่างกะจนบ่ได้กินข้าวกินน้ำ กินแต่กาแฟจอกเดียวค่ะ มาจองบัตรคิวตั้งแต่ 3 โมง มาร้านนี้นะต้องจองพี่น้องเอ้ย ต้องจองนะคะ ร้านนางงานี่ต้องจองค่ะ นางบอกว่าอยากติดขนตงขนตาอีก ตาโตนะ เหรอ จริง มันจะมาสักอยู่ ฉันอยากสักคิ้วใหม่อ่ะ มันต้องนั่นบ่ มันต้องไปลบก่อน บ่ อ๋อ เนี่ยมันแดงอยู่ มันยังได้อยู่บ่ มันยังพอดีโอเคอยู่ จะไปสักอีกมันสิเขียวจ้า เอ้า คือปิงข้าว เข้ม เข้มแล้วคือปิงบ่ เออ คือปิงจับสองทางเลย อ๋อ มันยังนั่นอยู่บ่ โครงเก่าน่ะพอเติม หลายปีเลยเด้ เพราะที่จริงก็หลายปีเลยนะนี่นะ แต่เก่าก็สักสีดำอยู่เก่า มันพอดีเด้อ มันก็สิเห็นมีขนาดแต่มัน คันเข้าไปร้านเสริมความงามกับ ในเจ้าของร้านก็อ่อยๆ เฮ้ย ทำนั่นทำนี่ ฉีดโป่งฉีดปาก โอ้ย ก่อนอื่นน่ะอยากไปเอาริ้วรอยแห่งความสุขนี่ออกซะก่อน มันหลายซะเหลือเกิน แต่บัดนี้ยอดเงินขอทานมันยังบ่เพียงพอจ้ะ ว่าลืมเรียบร้อย เขาบ่ได้เพ่งม่องไหน ฮะ เขาบ่ได้เพ่งม่องไหน กับ ตรงนี้มันย้วยลง อยากจะไปทำ ดึง มันต้องดึงขึ้น ผู้หญิงอย่างเราๆ นี่อย่าหยุดสวยค่ะ มีเงินแล้วก็หาเงินมาแล้วก็ต้องมาสวย เอา ไม่ใช่จะเฮ็ดยืมยื้อเนาะ เอฟซีแบบ โอ้ย ฝากเงินให้ใช้ ซุมมาเฮ็ดความสวย ให้สวยแหน่จ้าเนาะ เอื้อยเนาะ จ้า เอ้า คันสิขายลูกอะ เพิ่นซื้อมาสองตัวแล้ว ก็ได้ เพิ่นฝากมาให้ใช้ เฮาก็ใช้เลยเด้ เนาะ เป็นประโยชน์นี่เนาะ ใช้เงินให้เป็นประโยชน์ เพิ่นว่า เอฟซีที่ฝากเงินมาให้ใช้นะ เขาเจ้าบ่ได้ว่าอีหยังเอื้อย ผู้บ่ได้ฝากนั่น ส่วนมาก ส่วนมาก เออ เอฟซีเขาเจ้าที่สนับสนุนนะ เขาเจ้าบ่ได้ว่าหยังค่ะ จะให้สวย แม่น บ้าง ดูดีบ้าง อะไรอย่างนี้นะ ผู้ที่ว่านะ ผู้ที่บ่ได้อันนั้นดอก เออ เข้ามาคอมเมนต์ซื่อๆ บ่ได้เบิ่งคลิปพร้อม จ้า นะคะ มาก็จับงัวลงท่งโลดก็ให้ ก็สวยพอได้แยงเนาะ ฉันก็ไปกวาดขี้หมู แล้วก็ฉันกวาดขี้หมูมา ฉันก็พอได้แยงมือฉัน โอ๊ย มันขี้หมูติด ก็เนี่ย เห็นว่าก็ได้เนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็อยากงามอยู่นะคะ ก็พู้นแหละ ประมาณสิบ่ 5 โมงพู้นบ่เอื้อย จังสิได้ลง ตอนนี้ก็ 4 โมงแล้วจ้า เพื่อมาตะป่า สิลง เพิ่นนั่น ที่จริงนะ ทีแรกนะเว้ากันนะ สิลงไปหาเห็ดนำเบาเอื้อเด้อพี่น้องเอ้ย อาร์ตี้น่ะไปเยืองนี่จนเจ็บว่าเมื่อยเมื่อคืนนี่ ป่าเห็ด ยางมันก็เห็ดดอกน้อยเนาะ นางไปสวรรค์ต่อ เออ นางไปสวรรค์แล้วตอนนี้ เอา ถ่าเบิ่งของเจ๊อัมบาราว่าออกมาจะสวยขนาดไหน จะทั้งมือทั้งเท้าเด้อจ้า สวยๆ ค่ะ พรุ่งนี้ก็จะไป เวลาเอาเงินไปป้อนผู้บ่าวหมอลำซิ่งกันเนาะเอื้อย ใครแต่ว่าอันนี้เพิ่นว่า 10 นิ้วคุรูคิรีเพิ่นว่า เออ ป้อนใบแดงใบเทาก็ได้หมด สะใจ ชมเมื่อยมึง กูสิถ่าเบิ่งว่ามึงสิสะใจส่ำใด เออ ป๊าด ไปรอบปีก่อนเขายังเอาลงเพจนะคะ ใส่ชุดน่ะ มื้ออื่นน่ะ ใส่ชุดให้มันสบายเด้อ อย่าไปฮัดไส้ฮัดพุงเด้อค่ะ หาส่งเสื้อผ้าที่มันใส่มันสบายแบบอิสระ บ่ทรมานหืมปานใดหั่นนะ ใส่กระโปรง เอ้ย กระโปรงเย็นเวิบวาบ เปิดใส่หมอลำซิ่งมันหงายถ่วงลงน้ำคลองโลด เดี๋ยวมารอดู โอ้ย แม่ เมื่อยเอ้ย เมื่อยเอ้ย โอ้ย โอ้ย แล้วเขาก็สิว่าจกขี้มาแล้ว ตีนไก่ บ่ได้ตกกระเทือนเหลืองแล้ว ทำไม มันเฮิง ตีนไก่ตัวนี้น่ะ มันเฮิงแล้ว มันบ่ได้ขาย มันขายบ่ออกเว้ย เท่าใด จนมันเหลืองมันแหละ มันกระแดะ เขาอ้างเลยเนาะ เขาก็ให้ฉันชอบเอาของงวดนะ ฉันชอบด้วย เอาสวยๆ นะคะ อย่าให้เสียชื่อช่าง เออ เอาสีนี่แหละ นี่ สีนี่จะมาคนหนู คนหนูเฮ้ย เออ คนในเมืองจ้า บางทีเราคนบ้านนอกเฮ้ย เอาใส่สีคือกันเลยค่ะ เออ คือกัน เอา จังเขาฮู้จังว่า เขาจังว่ามานำกัน นี่เขาเอิ้นคนในเมืองจ้า ฉันว่าของนางอะเอาสีเข้มกว่านี้บ่ได้บ่ เข้มเนาะ เข้มกว่าของฉัน ก็มันสิขาว มันสิขาวหมด แม่นบ่ เข้มกว่านี้แล้วมันสิขาว มันเสียว มันหลอก มันสิไม่งาม อ่ะ ตามใจช่าง มือคนสีดำเลย ย้านมือดำ ย้านตีนไก่ดำ จะมากัดทางอ้อม มันดำอยู่แล้ว เพราะว่าสีที่แล้วมันสีขาว นั่งรอเด้ออ้ายเอ้ย เดี๋ยวเอื้อย ได้ เอ้ย แต่ผมบอกไปจังหน่อยเด้อมันจะเอา รับพนักงานเพิ่มด่วนยิง เอามาเลย มาซ่อยกันเพิ่มเลย ฉันสิรับแต่ผู้ชายเด้ ไป ฉันทำเป็นเหมือนอันนี้ เมื่อก่อนฉันเปิดร้านนะ แต่เจ๊งไปแล้วใช่ไหม เมื่อก่อนฉันเปิดร้านที่บ้าน แต่มันเจ๊งไปแล้วค่ะ เพราะสาเหตุ ชายมา เผา ตัว ผู้ชายมาเผา ผู้ชายเผาร้านนาง ผู้ชายมานัว ผู้ชายมานัวแล้วก็เลยบ่เอาลูกค้า สาเหตุน่ะผู้ชายมานัวหลายแล้วก็บ่ได้สนใจลูกค้า แล้วก็สนใจแต่ผู้ชายแล้วก็เจ๊งจ้า ดันจะนั่งเป็นเนมฮะบ้านนอกเนมมันอันนี้บ่เลยจะเพื่อน คืออยู่ดอก คือนี่คือตัวจริงเลย เฮ้ย รุ่นเดียวกันก็ยังหากินยากเลย สิไปหากินเด็กน้อยกัน โอ้ย มันก็ยากอยู่เด้ เอ้า รุ่นเดียวกันยังกินยากเนาะ จากแรกผมเด็กน้อยเพิ่นเขาก็บ่ได้โง่ปานใด๋เดี๋ยวนี้ อยากตั๋วยากกันเด้ แบบว่า มึงบ่มีบั้งน้ำอ้อย อีนี่ คนเขาพูดน่ะ เขาได้กินบั้งน้ำอ้อยเขาหลาย บั้งน้ำอ้อยน่ะ เห็นบ่ เขาหยอกเขาน่ะ จักรวยบ่รวยจ้า ตีนไก่กะทาสีเล็บจ้า ไก่ถือเกือบแก้ว เอา มื้อนี้สิบ่ได้ไปนั่งเล่นนะไอ้แก้วเฮ้ย โอ้ย มันลงมาแล้ว โอ้ย มันฮอดแล้ววะ เนี่ยจ้ะ ยาวเลย ต่อเลย ก็ต้องเมือเฮือนซะก่อน เมืออีหยัง กูต้องมาเบิ่ง ไอ้ปอบทางนั้น มันเกือหมูแล้วก็ไปยาว เออ บักปอบทางไผ บักปอบทาง นะ ห่วงหน้าห้อง ลำบากที่กูเพราะสะบัดบอบใส่ เฮ้ย ไม่ต้องมาเบิ่งความเรียบร้อยซะก่อน เออ ใด มันคอยนี่เป็นหมู มันคอยหูในใส่ และสันดานของมัน มันงวกหน้ามากัดอีก แล้ว อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ ผู้ ผัวบ่เซิงแล้วก็เครียด คือกันกับมึงนะวะ นู่นนี่นั่น ซาตัวเองแล้ววะ ซาตัวเองดอกวะ เฮ้ย แค่ตัวเองวะ เออ เครียดเป็นมกเป็นใจเลยได้ เออ นั่น นั่นเนาะ กะเทยเนาะ พวกบ่เซิงละเครียด เกิดมาเพื่อควย โอ้โห ก็หลินมาหัวจะพี่น้องเอ้ย มันคือฮู้อีน้อย มันคือฮู้ บักเติ้งกำลังเครียด เจ้าเข้าไปเห็นพนังไก่นางตีนเห็นหูคน มึงเพิ่นเฮ็ดก็เอาสั้นบ่ อันนี้นะ มันบ่ได้ต่อบ่ บ่แล้ว เอาสั้นสั้นเหรอ โอ้ นางแต่ผีเราเสียบผีเราสั่น นั่น นั่นบ่ อย่ามาสวกไข่นะ นี่ยังมีไก่ บอกมึงเอา ให้เกียรติกูแน่ มึงนั่งหน้ากับผมแน่ ปักยาวอยู่เฮ้ย สาเหตุที่บ่เอายาวนี่ก็ย่านสวกไข่ว่าซั่น โอ้ย จั่งแม่นงามยาก หัวมันเลยฮะ จั่งแม่นงามยาก สวยตั้งแต่ 10 โมงพู้น จน 4 โมงแลง 5 โมงแล้วดินั่น แล้วก็ทันฮอดเฮือนฮอดบ้าน เนาะ อ๋อ 4 โมงกว่า เออ เอาเห็ดกูไปขายบ่มันทัก โอ้ย เห็ดตูมๆ น่ะ บานหมดแล้ว เฮ้ย บานหมดแล้ว จากสิจูม จากสิจูมมันบาน สิ เจ้าบ่เอาแล้ว สิเอามาเฮือนไอ้แก้วเลยเหรอ เออ เอามาแกงมาละ ใส่หัวจงให้พี่นิก เออ กระบอกแกงเบิดเลย 2 โลเหรอ ได้บ่ 2 โล บ่ได้มอนไปหาเราแดง บ่ได้เพิ่มมอน ก็สรุปแล้วก็สีเดียวกันนะคะ สีเดียวกันค่ะสองเสี่ยว โอ้ย ไม่ได้สิแล้วเนาะ อ้าว โอ้ยเจ็บ โอ้ย ตัดเบาๆ โอ้ย โอ้ย นิ้ว นิ้ว นิ้วขาดบ่ เออ ลาวจนตื่น ลาวเพื่อน เอ้า ก็บอกนะ ได้บอกสิแอคชั่น แอคชั่น นางบ่ได้ตั้งโต ยังไม่ได้บอกก็ยังไม่ได้แต่งตัวเลย คือมาเจ็บแฮงแท้ เออ นี่คือว่าเขาตัดนิ้วนางนี่แหละ เนี่ย สวยบ่ ตีนไก่หนูสวยบ่ ตีนไก่หนูสวยบ่จ้า สวยค่ะ มื้ออื่น มือจะไปจับมือนักร้องค่ะ เออ นักร้องหมอลำซิ่งฟังไทย พ้อกันอยู่เขมราฐเลยค่ะ เป็นหมู่กับเขาเฮ้ย หมู่ในเฟซ ทักหาเขาได้อยู่บ่ ทักหาก็บ่ยอมตอบ นี่เป็นหมู่ เป็นหมู่ประสาอีหยัง ทักหาก็บ่ ตอบ ว่าเออ สิมาบ่ จะได้มาคอนเสิร์ตดีบ่ บ่ได้ตอบ ทางใจ อ้าวพี่น้อง เดียวกันแล้ว อะไรใหม่นะ เดียวกันแล้วจ้า ตอนนี้ยังเฮ็ดอันขาหลัง ขาหน้าแล้วแหละจ้า แล้วแต่ขาหลังค่ะ เดี๋ยวก็ได้อ่วยแหละจ้า เอาไปมาสิ คุณละ เมือทำคลิปหน้าพี่น้องจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชม นะคะ ขนาดอะไร จองบัตรคิวไว้ตั้งแต่ 9 โมงเลยนะ จ้า วงอังทางใจ ได้เก้าคิวนี่ค่ะ ร้านนางแห่งอันนี้ คนหลายตายกะด้อ ขนาดผีก็ยังมายาดเฮ็ดนำคน ไปแล้วพี่น้อง ทำคลิปหน้า สวัสดีค่ะ